Bann kamarad, bonswar. Mo panse boukou parmi zot, kouma mwa, finn soke kan zot finn trouv sa deg briani la finn ranverse dan Rozil. Premie reaksion, sete lakoler. Kouma kapav fer enn gaspiyaz parey? Kouma kapav san ker anver sa fami ki pe sey zwenn le de bout la, ki pe sey gagn so lavi onetman? Kouma kapav pran zot gagnpin zete koumsa? Mo ti parti pou fer enn video kont sa bann polisie la, parski se inakseptab saki pe arive. Zot kone mwa, mo finn boukou lager kont bann inzistis. Par exanp, zot rapel kan mo ti al pran pankart devan Lasanble, ki manier mo ti lager ek bann polisie la. E mo pa enn dimoun ki pou pran par lapolis nek brit brit koumsa mwa. Selman zordi, kan mo pe get bann video ki ena lor internet, mo pa pe trouv polisie la koupab ditou. Alor, mwa mo ti anvi invit zot, anou repas lor sa video ki ena lor enn paz ki apel Stronger Together. Nou pas lor sa video la, nou get li, nou poz li, nou ekoute ki pe dir. Apre nou tir bann konklizion la, nou gete si pa polisie la antor ou pa. Mo pou les zot tir zot prop konklizion a la limier de saki zot pou tande e a la limier de saki zot pou trouve. Alor, fode nou zis dan lavi. Nou pa kapav tap lor dimoun ki li enn polisie, ki li enn marsan anbilan ou ki ete. Nou bizin rod le vre koupab. Fode pa ki nou nek atak enn dimoun, parski kikenn inn dir sa, nou tou tom lor dimoun la, parski enn lot dimoun inn akiz li. Nou bizin al an profonder de soz, nou bizin gete kisannla pe dir vre, ki video la pe dir. Mo konpran ki madam la, be, se enn personn aze, kapav bann zafer inn pas vit, kapav li pa'nn rann li kont ki'nn arive, me fode pa ki nou akiz bann inosan. Ale, nou koumans avek enn video de channelnews.mu, nou kamarad Tarik. Nou gete ladan ki bann la pe revandike. Zot pou trouve sa video la inn gagn 108 000 vi. Ki li pe dir mwa ki ena enn polisie, li mansionn so nom, ki finn vini, ki finn azir dan enn fason pa korek avek li. Enn polisie om finn atrap enn madam, finn may li depi par deryer, finn blok li, finn anlev so horni, kouma ou pe dir, ek madam la inn get mwa pou nou met enn depozision kont sa polisie la. Deziemman, selon sa madam la, zot inn ris deksi briani, zot inn devir tou so briani, zot inn fann sa anba, ki enn akt kondanab. Alor, vwala, enn avoka inn vini pou ekout madam la, seki tre bien, seki laudable, e li, li pe zis dir saki madam la finn dir li, hein, e nou pa pe blam li an okenn fason. Aster, nou get enn video ki finn poste lor Stronger Together, enn paz lor Facebook, kot nou kapav trouv linsidan la pe arive. Bon, kamera la pa face deg la, me nou tann deg la tonbe e nou trouv seki pe pase otour dan enn direksion. Ou pou trouve ena enn polisie ki li, li trouv li par deryer madam la, avek enn polisie ki trouv li par deryer madam la isi, me vizavi avek madam la, ki nou trouve avan dan video Channel News, zot pou trouv enn lot madam avek enn kouvertir latet kouler blan. Alor, mo pou pas zot video la an de fwa. Premie fwa, mo pou pas zot video la san fer okenn komanter, me mo pou montre zot lor lekran ki zot pe tande par deryer. Ekout bien saki pe dir. Apre, mo pou pas zot video la enn deziem fwa, kot mo pou fer enn are sir imaz. Regard mwa, amenn mwa station, madam. Amenn mwa station. Ale, sa li vinn viral. Ale, ale. Madam. Sete? Ki fer mwa sete? Ki fer mwa sete? Ay la. Ki fer mwa sete? Ay la, misie. Ki fer mwa sete? Ay la, ay la. Hey, hey, atann. Ale, ramase. Ay la. Kontan vinn viral. Kontan vinn. Kontan. Annou fer enn are sir imaz mintnan. Alor la, zot pe trouv lame polisie la. So lame drwat pe vinn lor kote drwat madam la. Nou trouve ki so lame poze lor deg la. Nou kontign gete, nou trouv enn bout deg, enn kout inn paret anba. E la, nou pou trouve ki polisie la avoy so lot lame de lot kote madam la. Zot pou trouve ki li pe met so lame lor deg la e li pe apiy deg la anba. A mon avi, li pe apiy deg la anba pou anpes deg la tonbe, zisteman, pou anpes deg la baskil ver lavan. Lapolisier osi, so lame dan lamem direksion, pe fer mem zafer. Zot trouv bann foto lor internet, zot trouve ki deg la inn baskil dan enn direksion. Donk la, li pe met so lame dan kote deg la pou li pa baskile, zisteman. Donk, zot pe trouve ki, kontrerman a seki madam la pe dir, mo pa kone si pa sa ki madam la inn dir inn arive sa moman la. La, nou pa pe trouv li atrap ladam. Li, so concern paret pe rod anpes deg la tonbe, parski ena enn dimoun ki pe dir ki li pou zet deg la e tou. Kouma zot trouve ki finn dir sa la. E finalman, deg la tonbe, e kan video la inn pase, zot pou trouve ki madam la ankor ena so olni lor so latet kan polisie la pe deal avek enn lot dimoun. Donk, konpran sa ki mo pe dir la, e sa ki madam la finn rakonte a lavoka ki finn al get li o debi de sa video la. Donk, vwala, pou mwa, li kler ki finn arive. Ki zot pe trouve, zot, dir mwa dan komanter, parski, gete, nou pa kapav akiz enn polisie dan enn zafer ki li pa'nn fer. It's not fair to him. Ok? Mo pa trouv polisie la responsab, okontrer, mwa, mo trouv polisie la pe esey ed madam la, pe esey anpes ki deg la tonbe, me se ena enn kikenn ki pe rod dir zete, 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 apre, c'est une voix de dame ki dir ki li'nn zet li finalman. Donk, nou tann li bien dan video la, zis kan soz la, deg la pe tonbe. E la, dimoun mem lavwa pe dir, ale ramase. Donk, nou trouve deza la ki se enn personn mal intansione ki, par expre, li'nn zet deg la, li ti ena enn move lintansion pou zet zafer la mem li. Se kler dapre sa video la pou mwa. Se konklizion ki mwa, mo pe tire. Aster, zot kapav tir zot prop konklizion. Dir mwa ki zot panse, kisannla ki zot panse ki responsab de la sitiasion. Antouka, mwa, mo fini trouve ki se ni lapolisier, parski lapolisier ti deryer ladam, ni lepolisie, parski lepolisie li si ti par deryer madam la. Li pe esey blok zafer la, apre finalman li pe deal avek enn lot misie. Mo pa trouv lapolis responsab de sa. As much as, kouma dir, dimoun anvi met tor lor lapolis, me, je suis désolé, dan sa ka la, à mon humble avis, polisie la pa responsab ditou. Donk, vwala, bann kamarad. Mo'nn fer sa video la zordi parski mo'nn trouv enn disparite ant dimoun ki pe gagn linformasion, par exanp, Video Channel News, ki ena enn gran reach, finn gagn 108,000 vi. E sa video kot mo pe montre zot la, finn gagn zis 12,000 vi. Seki fer apepre 96,000 dimoun ki pa finn gagn sa linformasion, ki pa finn trouv sa video ki'nn arive la. Donk, zot pe gagn zis one side of the story. Alor, si mo'nn pran sa video la zordi, kot mo'nn konpar sa de video la, se pou fer le maximum pou ki bann dimoun gagn both sides of the story, pou ki zot kapav form enn lide pli fair lor sa ki pe pase. Dan enn intere de zistis, ok? Alor, partaz sa video la, si zot dakor avek le konteni, esey fer bann dimoun trouve ki finn arive an vre. E mwa, mo espere ki sa polisie la gagn zistis, parski se pa zis ki akiz li ki enn zafer ki li pa'nn fer. Donk, mersi zot finn ekout mwa, bann kamarad. A biento. Orevwar.